Conversación. Di ñöwi ar hñöhñö. Si quiere, lo acompaño. Nuꞌbu̱ gi ne, ga me̱. Gi xiki, gi jaki ar möte. Hanja ga tso̱ni har barrio ꞌRato. Nuꞌö hingi hei. Nuꞌbu̱ nuꞌi gi xo̱ni, gi ju̱ ar döta bo̱jö. Hage mpꞌu̱ ꞌbu̱i ar mꞌa̱i. ꞌBu̱i getꞌu̱ ꞌbu̱ jar tsꞌötꞌi. Getꞌu̱ ꞌbu̱ jar ngu ꞌba̱ ꞌñithi. Ne nuꞌmu̱ ga ma ꞌyowa. ꞌBu̱i nꞌa xti yabu̱, gi ma njöntho, gi thogi jar kartera. Di tsu ga mꞌe̱di. Teme gi möge, nuꞌi gi ñö ar hñöhñö xiñho, ne ar hñö da ma̱xꞌi gi tini ar ꞌñu, nga̱tho ya hnini, hö hñö ar hñöhñö. Pe ar hñö da zixki har barrio ꞌRato. Ga te̱nꞌi. Nuꞌi ga nꞌar hogamu̱i, xi di jamödi. Otho.